News 24 kelang selongdor arat do-an aphan neli pen adap kimi kardom pajirlo, kardom. Neli non amat labangso 24 nong Deopani mate Lakhang Korapli Deopani constituency angkang alongsi neli non dolo. Lapen pi apotsi neli dak vang nangkok ma pulo tangte kedamtang atumi apor labangso tomon arve menmen kevang ham pen ajok penang an labangso Longki Tisso arong along hem, rit, bari buthung kenahok ason thekpon longlo. Lasi labangso angton pen kachini aphan neli dak News 24 aphrang ke neli men Lawrence Sekthe ahin pen neli dak nanghorbi iklo. Lasi non camera person alangli pen labangso hem kenahok along kepaklang aphansi neli pen alangliphan chiningpon. Lapen adun thu neli labangso ahem ko-an ahormu nahokpon ma lapen koson pensi labangso tomon arve kethe pen kevang ma labangso angton pen kachini aphan neli labangso hem ahemphu aphan neli arju peng ikpo. Aphrangsi nanglimen chethan ikji ma? Patumi apor labangso tomon arve kethe pen ajok nanglitum hem ko-an ahormu nahokpon? Patumi apor labangso tomon arve kethe pen ajok nanglitum hem ko-an ahormu nahokpon? Hem ta rup laplo lapen nangan ke nahokponlo. Pen sang pen nangan ta cham laplo. Gela, kene nijok kene tiri anta nahok laplo. Nanglimen chethan ikji ma? Neli Lokhet Teron. Ante nangli non labangso Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan nangli ahin pen kopilo kachiningri aphan ning ha? Kene chiningri ke lake do ye thai lapen kene anta kenahok anta pu kachiriji aphan sadak kene angdak nangrap ding ma pu hi chiningri. Labangso tomon arve kethe ko-an apor? Labangso tomon kethe ke 12 baji pen 11 baji adak si tomon kethe. Labangso tomon kethe lo kevang ho nangtum hem avek den ma? Netum ke hem ave, neli ke inglong kam klem dam, neli hem asor ta rit chenong dam damji. Mat yok ta ave. Nangli ahin pen pilo sorkar aphan kachining aphan ning hang ke? Neli ning hang ke la hem pini ne hormu lapen hem dak nangrap vek nangji pusi neli ke kachiningri, kachining hang ke la. Alangtum pen pen labangso detail alam neli longponlo, lasi labangso sorkar aphan labangso hem kenahok along nangrap vek nangji pusi alangtum pen chiningri lo. Nelimen Lawrence Sekthe, News 24 Karbi Anglong pen.